Kate kürao lü küpre kümüga küsüo azü ve ve bade. Kümüreo, Bereto Sapu pukreto, küpre kümüga küsüo Moyovoi Medeo. Hini sala künü sekoto Lütsoi Nyekha, Rüzüveto Lohe, nini bo kürne vanüyo. Süsa lü Lüzoto Veshwe pukreto Kreto Ve Rako, nini bo kürne vanüyo. Vekreto Medeo, Yoruba, 18 point. Zazeta Lohe, 18 point, Yoruba. Küthozo Tetseo pukreto. Vezizo. 30 seconds ore. Hini sa le Serozo mu Mutuve, nini bo. Kate süo le chepa kümüre küsüyo Sürhozo ve de. Hini sa le künü sü küdoni Küthozo Tetseo pukreto yo Vezizo. Kate kürao le chepa kümüga küsüyo ve thade. Uko utüsü se mo su va küdana tsü künü küva sa le künü sü dozo ne za chi küsü ni se. Nini shi po le ne küsüyo ne kade bada no kütsü müsesüyo. Ukuruzho ne utu umvori chi kütsü müzü mra püsüno ne mütü müsesüyo. Hini künü küva sao le Seti Tetseo mu Vekute Nyekha, nini po kare dana yo. Kate künao le chepa kümüga küsüyo ve de tsüzi tsü. Ko koho püsi. Akoi unu ne zako püsü ni sa no lüdo ba vele süzüchi. Thopüvo züko chitütü püvo mo khatana hibita mo küphimi che no. Alü kütita hide chi kütü püsü no. Müchi mütü müsesü yo. Kate hi künü küva sa le uko referee küde sü ta do. Kate kürao le chepa kümüga küsüyo ve thade. Peve sheba zo nini. Kate künao le chepa kümüre küsüyo ve thade puni kate utsü ve thade sisi küsü na küva küsü pe küdo na kate süo le rüzü la lo. Ko sütha zü o. Kate süo le rüzü jo. Vejo Koto Küso, Küsomi village. Kate. Kate künao le chepa kümüre küsüo ve de. Kate kürao le chepa kümüga küsüyo ve thade. Kate künao le chepa kümüre küsüyo ve thade. Uko, kapü kümüse küsü. Ne point, ne qualified point ngo püsüko. Senior ko, petty ko. Ne ko tsi lottery püdo. Kate kürao le chepa kümüre küsüyo ve de. Quarter lülü do. Zü, Nüzosa Nyekha, Sasü Nyekha, Kepere Nyekha, Vetazo Veshü, Vekhrüto Medeo, Zaseta Lohe, Rükukhoto Küso, Zachizoto Lohe, Potito Sapu, Mülisü Veshü, ko kho, lottery pü zo ve do. Kate süo hi Velo Fesao, Chozuba village, pukreto Rüku Küso, Küsomi village. Süsa le Povota Rako pukreto Shovezo Nyenü, nini po kürde va no yo. Uko, petigo lottery pü kavuli mi pü de. Vekhrüto Medeo cell 1, Vetazo Veshü 2, Potito Sapu 3, Nüzosa Nyekha 4, Mülisü Veshü 5, Zachizoto Lohe 6, Sasü Nyekha 7. Pute, minute zasen, kuvo de. Zaseta Lohe 8, Kepere Nyekha 9, Rüku khoto. Shovezo Nyenü. Hini sala künü sü küto. Vetüvoto Shuro pukreto Thüzhove. Tsü, na tiko rüzü pekütha. Hi tsosü mütha, pe tiko, ne kolor te pükümüzü hibi. Kutü mini püvüle. Kutü müta sala hirme. Kate, Vetüvoto Suro pukreto Surove Suro. Küpre kümüre küsüo Vetüvoto Suro, Sürtüsü, pukreto Surove Suro, Küta village. Sara kündüde. Toma mo tuna ku mo da da shi. Hini reserve pe pe ba, hini küsü na. Ke do küsü yo, küsü na reserve küsü. Ke pe bi ko mo mo ji zo me. Küsü mi ni pe ba le. Master Shinko Kingdom. Hini sala künü sü küto, Kürhüto Nyeto pukreto Müsiko Nyekha. Hini sala künü sü küto, Müsilhüto Suro pukreto Lhüto Lüro. Nini po kükre ba lüro. Kate künao lü chepa kümüre küsüo ve thade puni. Kate süo le chepa kümüre küsüo. Kha, Kepere Nyekha, nüko khoji. Ko, lottery püsüwa veto. Kate kürao lü kümüre küsüo kübade. Kepere Nyekha pukreto Vekreto Medeo. Sa lü Vetazo Veshwe pukreto Zachizoto Lohe. Potito Sapu pukreto Mülüsü Veshwe. Netsüsa 30 seconds ade. Nyekha pukreto Sasü Nyekha. Runners. Nini lada bede. Kate süo lü kümüre küsüo ve de she. Mülüsü Veshwe, Nüzosa Nyekha. Nüko kho, nüko lottery püsü veto. Kate künao lü chepa kümüre küsüyo, Sütito Rako ve re. Mülüsü Veshwe pukreto Kepere Nyekha. Katü kürao lü, küse kümüre küsüyo ve thade. Müde Ringa. Uko na school lü si phiküva biküta na ko pei va bu uza po va lizo lü dada mo lizo la ko e. Po tso mo dada mo küphi mi je küjo va de. Katü künao lü chepha kümüre. Yini rüzü pete shüba. 2 minute pü vote. Katü kürao lü chepha kümüre küsüyo ve thade. Chepha pha kübako ne müse mu ne müse ba la, la va de vele sü shi. Thüsa chi kürao ne tsü khwepre kümüre sü küdo si küna. Ne ko pü po sü sü lü va no pü pha no küdo sü sü pü sü no müse sü yo. Ne sü zo tü tsü o sü ta sü o phe tho yo. Kürüto nyene Chozuba village. Betsiko khele, mi he pumu shure vo rüzü kü ti. Natsiko khele. Kürao lü chepha kümüre küsü ve thade. Misimri da vo che rezeta. Kate vala. Youth mu police ko ne tüta küdo hice ta mütoma. Tüta tüna ne püzho ba hü na no. Ne tü hili zo, zo de hino ko tse, pü kati kaka, zo de ni mütü müsü wa ho. Hini sa le Rüku Khüso mu Lütsoi ne ka, hini po do di ba no yo. Driver mu six. Horse pickup. Horse pickup. Tata Mobile. Katü künao lü, khwepre kümüre küsü. Katü kürao lü khwepre kümüre küsü Rüku Khüso ve bade. 2 minute pü vode. 1 minute past. Katü künao lü khwepre kümüre küsü kreto ve lade. Shi pu kreto Müde Ringa. Ini kami ko sale volunteers ko kami shi shi ba bu ground hi semasa sa su shi. Pu poza külü phu phu shi pu zalami pü. Pu kreto, khwepre kümüga küsüo Müde Ringa. Pu poza Thepuyo Ringa, pu Chozuba Town lü külhümi pü. Katü künao lü khwepre kümüre küsü Besükhoe zü lavade. Zü Besükhoe püsü mu Müde Ringa pünyi künü ba. Isa tüle künü sü küto, Sütito Rako, pu kreto, Kretove Rako. Nini po dodi vade nüyo. Katü süo lü, khwepre kümüga küsü Müde Ringa vede. Pu poza Phuve Rako, pu Süthozumi pü. Pu kreto, Kretove Rako. Pu poza Beseto Rako. Pu e Süthozumi pü. Katü kürao lü khwepre kümüre küsü Sütito ve vade. Ini sale künüzü küta, Vezüzo Tetseo mu pu kreto Rüku Khüso. Ne nibo künye va de nüyo. Katü künao lü, khwepre kümüre küsü, Sütito Rako. Kümüre küsü, Vezüzo Tetseo, pu poza Chüküprü Tetseo, pu Süthozumi pü. Pu kreto, khwepre kümüga küsü, Rüku Khüso. Pu poza Razukrü Khüso, pu Khüsomi pü. Nüzü küta Vetazo Vese pu kreto, Nüzüsa Nyekha, nini po kre deva nyo. Deva nyo. Volunteers ko mo se la ka se. Na chini kümüli zo, kümüli shi shi. Kükra küve. Kükra küve sü sü ve tu po hu. U khü, to lhü po sü ka mo no. Sü ma so küve khü ko. Ku po sü la sü no she. Ku po me kyo he kü to bu. Zü che za da kü nu sü na. Noko volunteers ko phi müzhe no, va bü kütso la sü noko tsü noko she la ho. Uko tsü dali, pu tü mini pü vü le. Khüko pu sü küva ko tsü pesa no uko ka tritho le. Li che che pu sü sü no ko tsü sü ne mu tsü yo. To khwepre kümüre küsüo Müdozo Tetseo, pu poza Avesa Tetseo, pu Thevopisümi pü. Katü kürao lü khwepre kümüga küsü Sütito Rako ve bade. Katü künao lü Mister Sütito Rako vede, süzi tsühi. Katü kürao lü küse kümüga küsü Rüku Khüso ve thade. Chame. So, hanitsu. Ini künü küva sale senior ko third place küso kütona. Vetazo Vese mu küto Mulese Vese. Katü künao lü chepha kümüre küsüyo ve thade, puni katü sü ve thade. Küve küsü pe kütona katü sü result do. Nini kümüzhe vade vele süzo shi thüdo püsüno küva süde. Yoko mi pü va küna ve tü küdo lü va kütsü na. Yini ko hopui. Katü süo lü, chepha kümüre küsüyo vede, süzi tsühi uko. Tsü künyi thilü lükütha, khwepre kümüre küsüo, Müdozo Tetseo. Pu poza Avesa Tetseo, pu Thevopisümi. Pu kreto, khwepre kümüga küsüo, Rüku Khüso. Pu poza Razukrü Khüso. Pu Khüsomi. Katü kürao lü khwepre kümüre küsü Müdozo ve vade. Line shi. Katü künao lü, khwepre kümüre küsü, Müdozo Tetseo vede. Müdozo Tetseo posü mücü thechü CRWA Junior Team lü third position thita do. Mu Rüku fourth position thita do. Tsü final künüsü küdo. Khwepre kümüre küsüo Sütito Rako. Pu poza Phuve Rako. Pu Süthozumi. Pu kreto khwepre kümüga küsüo Müde Ringa. Pu poza Thepuyo Ringa. Pu Chozuba Town lü külhümi pü. Puni hi junior kona final künü mate. Kona final künü mate. Katü kürao lü khwepre kümüga küsü Sütito ve bade. Ko pui lükümüzhi no, ako iche poko vano, pokoro, pokuphe kümüre sido, siva le puni, keleblü de. Mo kümüre sikaro, sikaba Müde. Mo kümüga sikaba Sütito Rako. Mo sini tsokda sale, senior ko, champions ka sokda chito. Mo Kebere mo Nezosa dini po kerde ba dünüyo. Tsü künü küba hi. Junior kona final künü bade. Khwepre kümüre küsüo hi Müde Ringa. Kümüga küsüo Sütito Rako. Katü künao lü kümüga küsü Sütito vede. Pu Sütito. Posü tütha. Tütü nyakünamo müchüdu küna CRWA 29 meet lü Junior Team lü first position püküta chitato, second position Müde Ringa.